Ва бизге, иншаллагь, къардашлар, бу Ражаб айны гьакъында ваъза-насигьат, бизин алдыбызда, бизин мадрасада бир 10 жюз гьона, 10 жюзюн де гёнгюне уьйренип, артсонг Гюнес мадрасада, Исламский университетде 5 йыллыкъ институтну битирме битирип, гьали къайтарып Къуранны давам этип турагъан, Къуранны къалгъан ягъын гёнгюне уьйренип турагъан, къардашлар, Темиравуллу Завурну уланы Давут бизге, къардашлар, Ражаб айны гьакъында ваъза-насигьат этежек. Давут. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته، على نبي جاء بالتوحيد، وقد عرى الدين عن التوحيد، فأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهديه للحق، محمد العاقب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу ва гьюрметли къардашларым. Къутлайман етип гелген Ражаб айны гьюрматы булан, сыйлы айланы башы булан. О гьакъда Аллагьу Таала Есибиз Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Аллагьу Тааланы алдында аввал инг дюнья яратылгъандан берли 12 айы бардыр. Аллагьу Тааланы алдында 12 айны арасындан дёрт ай гьарам айлардыр. Ай, дёрт ай гьарам: Мугьаррам, Ражаб, Зулкъаъда, Зулгьижжат деп айтып эсгере. Биз бугюн гелген етип Ражаб ай гьарам айланы бирисиндендир. Ва дагъы да башгъа Къуран аятында Аллагьу Таала айта: وذكرهم بأيام الله، أي بنعم الله تعالى. Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен эсгер мени къулларыма Аллагьны сыйлы гюнлерини ва айларыны гьакъындан, ай, эс тапдыр деп айта. Гьарам ай деп айтып неге айтгъан, не зат саялы ат къойгъан, неге гьарам ай деп айта деп сорав тувула. Шо гьакъда Ибну Ражаб Гьанбали деп айтагъан алим: قيل لعظم حرمتها وحرمة الذنب فيها деп айта. Бу айны гьюрматлап ва бу айны ичинде башгъа айларда этилинген гюнагь ишлени бу айда этмеклик булан артыкъ бек гюнагь язылагъан ва савабына да артыкъ этип савап язылагъан ай саялы Ибну Аббас радияллагьу ангьу да токъташдырып: جعل الذنب فيها أعظم. Гюнагьны артыкъ этди бу айны ичинде деп айта. Ай, гюнагь этген гишиге бир гюнагь язмай, кёп этип яза. وجعل العمل الصالح والأجر أعظم. Ва дагъы да яхшы, салигь амалны этген гишиге бу айланы ичинде, гьарам айланы, Ражаб, Мугьаррам, Зулкъаъда, Зулгьижжа, шу дёрт де айны ичинде салигь, яхшы амалны артыкъ этип яза деп айта. Абдулкъадир Жилани деп айтагъан уллу тасаввуф агьлу, уллу алим, Ражаб айны ва Шаъбан, Рамадан айны гьакъындан айта: Ражаб ай чачымлыкъны айыдыр. Ай, чачагъан айдыр. Шаъбан ай чачымлыкъгъа сув тёгюп сугъарагъан айдыр. Амма Рамадан ай шо чачгъан, сугъаргъан затын жыягъан айдыр деп айта. أقوال العلماء, алимлер эсгере китапларда: شهر رجب مفتاح أشهر الخير والبركة. Ражаб ай гиришеген айдыр, яхшылыкъны ва берекени айларына гиреген ачгъычдыр, гиреген эшикдир деп айта. Имам Табарани деп айтагъан уллу муфассир оьзюню «Дуа» деп айтагъан китабында эсгере: عن أنس بن مالك, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасындан, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар, كان إذا دخل رجب, Ражаб ай гиришмеклик булан, قال, айтады: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Я Аллагь, Ражаб ай гирмек булан айтады Пайхаммар, дей: я Аллагь, Ражаб айыбызгъа да берекет, Шаъбан айыбызгъа да берекет сал, Рамадан айыбызгъа да бизин етишдир деп айта. Зарият деп айтагъан сурасында 55-нчи аятында Аллагь эсгере: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Эс тапдыр, эс тапдырмакълыкъ бусурман муъминлеге пайда береген затдыр деп айтып. Къардашларым, эс тапдыраман, аввал башлап оьзюме, сонг сизге, бу айны сыйлылыкъларыны гьакъында. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: من صام يوما في سبيل الله. Ким ораза тутса бу айда Аллагь учун, Аллагьны разилиги учун, баъадаллагьу важгьагьу аниннар. Аллагьу Таала шо адамны, Аллагь учун, Аллагьны разилиги учун ораза тутгъан адамны жагьаннамдан арек этер деп айта. Ва китапларда эсгере: «Ражаб шагьруллагь, Ражаб ай Аллагьны айыдыр. Ва шаъбану шагьри, Рамадан ай мени айымдыр», – деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шаъбан ай мени айым, Рамадан ай умматны айыдыр деп айтды. Ва башгъа алимлер эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин: «Акриму Ражаб, Ражаб айны сыйлагъыз, юкримкумуллагь, Аллагь да сизин сыйлар», – деп айтды. Гьадисул къудси деп айта, Аллагьу Таала Пайхаммаргъа илгьам этип билдирип, Пайхаммардан гелген затгъа бизге. Аллагь айта: «Куллу амали бани Адам лагьу». Гьар бир адам пайхаммарны этген амалы оьзю учун, оьзюне яда башгъа ягъа, гьар амалгъа оьзюню мартабатыны, савабы бар. Гьар саваб язылынгъан, илла савм, оразадан къайры деп айта. «Фа иннагьу ли», ораза мени учун дей Аллагь айта. Оразаны мени учун тутгъан, «ва ана ажзи бигьи», ва мен савапландырарман ол адамны деп айта. Оразаны алсакъ, савмун, озокъда, Рамазан айда борч этилинген зат. Амма башгъа заманларда хас этип Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хамис гюн, итни гюнлерде тутгъан, къатты суннатун муаккадат, къатты суннатдан саналагъан ораза. Ва акъ гюнлерде ораза тутмакъ, 14, 15, 16-нчы числоларына ораза тутмакъ уллу суннатланы бирисиндендир. Акъ гюн деп айта, къардашлар, Адам алайгьиссалам женнетден емиш ашагъан заманда къаркъарасы къаралып, сонг Аллагьу Таала шо гюнлерде алышдырып, шу ортасында айны алышдыргъан къаркъарасын, шо саялы акъ гюн деп айтып ат къойгъан. Шо гюнлерде бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёзлерибизни нюрю, юреклерибизни балгьамы ораза тутгъан. Ва ораза тутмакъ уллу суннатлардандыр. Бу гьакъда Пайхаммарыбызны артына тюшмекликде Аллагьу Таала Къуранда эсгере: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къул ин кунтум тугьиббуналлагьа фаттабиъуни югьбибкумуллагь». Айт, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени къулларыма, сиз Аллагьны сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз деп айтып. Ай, Пайхаммарны артына тюшсюнлер. Югьбибкумуллагь, эгер де биз Пайхаммарны артына тюшсек, Аллагь да бизин сюер. Аллагь да бизин сюйкюмлю къулларыны арасындан этер. Ораза Пайхаммарны ёлу. Ораза Пайхаммар этген зат, яхшы гёрген зат, буюргъан зат. Оразаны тутсакъ, Аллагьу Таала рази къалар. Башгъа алимлер китапларында яза: «Инна фил жаннати нагьр». Женнетни ичинде оьзен бардыр. Къала лагьу Ражаб, оьзюню аты Ражаб. Маугьу ашадду баядан минал лабан, оьзюню суву аппакъдыр, акъдыр сютден де. Олай оьзен, оьзюню суву акъ сютден. Ва агьла минал асал, гьатта суву татлидир балдан да деп айта. Ман сама явман, ким ораза тутса, мин Ражабин, Ражаб ай, биз етишип гелген ай, сакъагьуллагьу мин заликан нагьр, Аллагь ичдирер шо женнетдеги оьзенден ораза тутгъан гишиге деп айта. Бу гьадис эсгериле Таргъиб ва Таргьиб ва имаму Табарани вал Байгьакъи деген алимлер токъташдырып геле. Къардашларым, дагъы да алимлер китапларда яза, эсгере туруп, Къулгьуну сыйлылыгъыны гьакъында. Биз билебиз, Къулгьу деп айтагъан Къурандан бир сурадыр. Оьзю сыйлы сурадыр. Бир-бир асгьабалар намазланы ичинде даим Къулгьу охуп тура болгъан, Алгьамдан сонг дагъы затны охумай. Шонча да шулай сюйкюмлю сура болгъан Къулгьу асгьабалагъа ва салафус салигьлеге, табиин, атбаъу табиинлеге. Алимлер яза, 1000, 2000, 3000, шу айны ичинде Къулгьу охумакъ сыйлы ишлердендир. Къулгьу охумакъ Аллагьу Таалагъа башгъа айларда аз савап береди буса, бу айда артыкъ этип бередир. Ва дагъы да алимлер эсгере, бу ай истигъфарны айыдыр. Аксиру минал истигъфар фи шагьри Ражаб. Ражаб ай гиришмеклик булан астагъфируллагь, тавбагъа тюшмекни кёп этигиз, тавбагъа кёп тюшюгюз. Астагъфируллагь деп кёп айтыгъыз, дей алимлер. Алимлер яхшы гёрген зат, инг де сыйлы затдыр. Ражаб ай тавбаны айы, истигъфаргъа тюшеген ай. Йылап, ялбарып, гечмекни тилеп. Неге тюгюл эсе, алдыбызда Шаъбан, Рамадан ай. Нафсны гьазирлеп, нафсны тюзлеп, гечмекни тилеп Аллагьдан: «Я Аллагь, хата болдум, гюнагьдан къайтаман», — деп айтып, тавбагъа тюшеген ай. Шаъбан ай сюювню айыдыр деп айта, магьаббатны айыдыр. Неге, Пайхаммарыбызны айы деп айтып эсгерди алимлер. Пайхаммаргъа сюйкюмлю айдыр, Пайхаммаргъа сюювню айыдыр. «Ва Рамадан шагьрул къурбат», — деп айта. Амма Рамадан ай гиришмеклик, Аллагьгъа ювукъ болмакълыкъны айыдыр деп айта. Гьатта Ражаб айда гьазирленип, Шаъбан айда гьазирленип, Рамадан ай гелмек булан Аллагьгъа ювукъ болагъан мурат. Ва бу айны савабын эсгерсек, башгъа айларда бир яхшы амалгъа 10 савап береди буса, Ражаб айны ичинде Агьлу Суннат вал Жамаат, уллу алимлер не деп айта экен, къарайыкъ. Бу айтагъан адамлар, муну осал гёрегенлер яда токъташмагъан деп айтагъан адамлар Умар асгьабаны пример этип ала. Умар асгьабаны вакътисинде ораза тутгъан адамлагъа Ражаб айда Умар асгьаба гючден ачдыра болгъан, уруп деп айтып, пример этип ала. Ай, бу гьадисни бир доказательство, довод этип ала булар. Аскъалани, Ибну Гьажар Аскъалани деп айтагъан алим гелтире деп дагъы да айта булар. Шо гьакъда Ибну Гьажар Аскъалани деп айтагъан алим инг сыйлы мартабаты булангъы, ислам динине оьзюню аты Амирул Муъминин, гьадисни уллу амири деп айтып ат берилген, Фатгьул Бари деген китап бар, Сагьигь Бухариге шаргь этилинген китап. Шону автору шо адам. Бу айта шо гьакъда, Умар асгьаба гючден ачдыра деп айтагъанлагъа, бу яза: «Фагьаза нагьюн». Шулай айтмакълыкъ, шо иш ялгъан ишдир. Олай зат болмагъан, ай, ислам динде ёкъ затдыр гючден ачдырмакълыкъ. Бу Умар асгьаба гючден ачдыра болгъан деп айтма сюегенлер, жагьилиятны заманына, дин гелгенче алдын, о башгъа масъала дей. Экинчи далил, ай, довод, доказательство, далил деп айтыла. Багьили деп айтагъан асгьаба. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманына Багьили деп ерден асгьаба Пайхаммаргъа гелип, бир йыл, гетген йыл динни къабул этген. Бир йыл гетген сонг Пайхаммарны алдына, къырыйына гелип, къарагъан Пайхаммар, бу бир адам гелген алдына. «Я Расулаллагь, танымадынгмы мени, танымадынгмы?» — деп айта. Арыкъ, азып къалгъан ол, азып, шолай арыкъ болуп къалгъан. «Я, мен Багьилимен, гетген йыл гелип, дин къабул этип гетген адамман. Неге азгъансан?» — деп. «Сав йыл ораза тутдум», — деп айта. «Я, сав йыл ораза тутма. Сав йыл ораза къыйнама оьзюнгню напсынгны», — деп айта. Пайхаммар гьатта уллу гьадисден ахыры, Пайхаммар айтгъан бугъар саллаллагьу алайгьи ва саллама: «Фи ашгьурил гьурум сум ватрук». Ашгьурул гьурум гелгенде, Ражаб ай йимик ва башгъа айлар йимик, шо айлар гелген заманда, «сум», ораза тут, «ватрук», ач деп айтгъан. Пайхаммар токъташгъан гьадисинде эсгере Ражаб ай, яда Мугьаррам, яда Зулкъаъда, яда Зулгьижжа гирмек булан ораза тут ва ач деп эсгерген. Бу экинчи далил. Ва Имамун Навави деп айтагъан алим, бек белгили аты булангъы шафии мазгьабны инг де уллу алимлерини бирисинден. Оьзюню китабы бар, Равдатут Талибинде де шо гьакъда эсгерген, язгъан. Ва Шаргьул Муслим деп айтагъан китабында, белгили китап. Мунда эсгере Имамун Навави, Мухьйиддин Аби Закария Навави: «Къад кана салафус салихун». Салафус салихинлер, ай, асгьабалар, табиинлер, атбаут табиин, 300 йылны девюрюнде яшагъан. Три столетия дей. «Ясумуна ашгьурул гьурум». Ораза тутадылар деп айта, шо ай гирмек булан, шо айлар гирмек булан. «Мингьум», оланы арасындан ораза тутагъанланы: Ибну Умар, Умар асгьабаны уланы, Гьасанул Басри, табиинлени уллусу, Абу Исгьакъ ас-Сабии деп айтагъан, уьч де салафус салихлер ораза тутгъан. Ва Суфьяну Саври деп айтагъан, бек мартабаты булангъы алим, гьатта оьзюню мазгьабы да болгъан. Суфьяну Саври эсгере: «Ашгьурул гьурум, гьарам айлар, Ражаб ай йимик, эсгерип гетген дёрт де ай йимик. Агьаббу илаййа ан асума фигьи, магъа инг де сюйкюмлюдюр шо айларда ораза тутмакъ», — деп айтып яза, эсгере. Ибну Гьажар Гьайтами, уллу алимлени бириси, Фатгьул Мубин деген китабында эсгере: ким айта буса шо айны ичинде ораза тутмакъ бидъа деп айтып, янгы иш, токъташмагъан деп айтып, «Ва лайса казалика», о олай тюгюлдюр. «Бал гьува суннатун», о айда ораза тутмакъ яхшы амаллардандыр ва суннатлардандыр деп айта. Ахырынчы далил, Султанул улама, ислам динни тарихинде белгили ат. Бусуз тарих болмагъан ат, султан деп айтып ат къойгъан алимлени уллусу деп айтып, Изз ибну Абдуссалам. Оьзюню аты Иззуддин ибну Абдуссалам. Бу эсгере. Шу соравгъа тийген заман, шу соравну обсуждениясы башлангъан заманда эсгере китабында, «Фатва» деп айтып китабыны 116-нчы страницасында: «Ман нафа», ким инкар этсе, ким токъташмагъан деп айтса, ким ялгъан деп айтса Ражаб айны оразасы, «фагьува жагьил», шу адам англавсуз адамдыр, шу адам билимсиз адамдыр деп айтып эсгере. Ва бу сёзлени дагъы да токъташдырып гелтире Ибну Гьажар Гьайтами оьзюню «Фатавал Кубра» деп айтагъан китабыны экинчи частында. Далил, доказательство, доводлар бизге гьар заманда да тарыкъ. Бусуз болмай. Неге тюгюл эсе, Али бин Аби Талиб, биз оьзюн таныйгъан, билеген, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы да дюр, узкъариси де дюр, гиеви де дюр. Бу эсгере: «Иза саката агьлул гьакъкъи анил батили, тавагьгьама агьлул батили аннагьум ала гьакъкъин». Гьакъны агьлулары, гьакъны билеген адамлар пусгъан заманда, пусуп токътагъан заманда, ялгъанны гёре туруп, ялгъанны эшите туруп, тавагьгьама агьлул батил, ялгъанны агьлулары ойлашажакъ, аннагьум ала гьакъкъин, биз гьакъны тутгъанбыз деп ойлашажакъ. О саялы ялгъанны гёре туруп пусмагъа ярамай. Ражаб ай токъташгъан айланы бириси, сыйлы айланы бириси. Аллагь къабул этсин этежек амалларыбызны, тутажакъ оразаларыбызны. Аллагь сыйлагъан айланы сыйлама насип болсун. Аллагьумма аринал гьакъкъа гьакъкъан варзукъна иттибагьагьу, ва аринал батила батилан варзукъна ижтинабагьу. Саламуллагьи алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, я Аллагь, Давут, сагъа этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Бу Давут бек ари ерни, ари масъаланы затларына гёре этди, къардашлар. Гьали мен алда нече керен айтып да алгъан эдим, гьали артдагъы вакътилер ватанны къоюп, башгъа, тыш якъдагъы гьукуматлагъа чыкъмагъа чыгъып, телевизорлардан, интернетден жагьиллени башларын чырмайгъан бир-бир адамлар, терс ёлда адамлар бар. Гьали бу Ражаб айны оразасы сюннет, Ражаб айны ораза тутмакъ сюннет тюгюл деп айтагъанлар, терс ёл деп айтмакълыгъы маънасы, къардашлар, шо къырдагъы, башгъа тыш якъда турагъан адамлар айтагъан затлагъа инанып къалмагъа ярамай. Бизин оьзюбюзню алимлерибиз болгъан сонг, биз оьзюбюз таныйгъан адамлар болгъан сонг, шолар тынгламакъ тарыкъ деген затны айтма сюемен, къардашлар. Гертиден де, гьалиги заман бар бир-бир адамлар Ражаб айны оразасын тутмагъы сюннет тюгюл, бидъадыр, шо адамлар адашгъан адамлардыр. Ражаб айны оразасын тутгъан адам терс ёлдагъы адам, терс ёлда буса жагьаннемде болур деп, шулай терс гьакъыл береген адамлар бар, къардашлар. Аллагь, я Аллагь, шолардан арек этип къойсун, къардашлар. Давутгъа да Аллагь рази болсун, шунда бизин алдыбызгъа чыгъып, гьали ваъза-насигьат этген саялгъа да, муну атасына да, анасына да, уллу ата, уллу анасына Аллагьу Таала оьмюр де, савлукъ да берсин. Къардашлар, гёресиз де Арслан даданы баракатын. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Арслан даданы баракатын бизин юртубузгъа тийдирсин. Шулай ари Давут йимик, Мугьаммат Али йимик, башгъа, Нурмугьаммат йимик, башгъа юртубузда охуп турагъан, охуп чыкъгъан яшлар йимик, юртубузда дагъы да охуп алгъан алимлени Аллагьу Таала санаву кёп этсин, я Аллагь. Шунда битдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, гетген жумада да эсигизге салып къояйым. Шо авруйгъан къыз яшны гьакъында. Гертиден де мен шону гетген жумада сизге айтып да билдирген эдим. Шо къызны къыйыны бар. Мен оьзюм гёзюмден де гёрме гёргенмен, аркъа сюеги гертиден де къынгыр шо къызны. О саялы сизге тилевюм, гетген жумада жыйдыкъ. Бу жумада да ким нечакъы узатып боламса, тюпде ящикге салсагъыз, иншаллагь, шо къызгъа, тарыгъына шо акъчаны бережекбиз. Салату жаназа, жаназа намаз, къардашлар.